Vendedór ne'ebé hetan baku husi ekipa SEATOU, husu SEATOU atu responsabiliza ba aktu kriminál ne'ebé sira halo hasoru vítima Zeca Barreto ne'ebé liman karuk hetan tiru. Relasiona ho membru Polísia Nasionál Timor-Leste ne'ebé maka tiru vendedór Zeca Barreto Barros nia liman karuk tohar iha kuarta kalan ne'e, área Kampung Baru, loron 23 fulan Outubru tinan 2024, nune'e família husi vítima vendedór Zeca Barreto husu ba SEATOU tenke responsabiliza ba aktu kriminál ne'ebé hasoru vítima Zeca Barreto. Portavós José Martins Tequiliras informa asuntu ne'e liga ho asaun brutál husi ekipa SEATOU hamutuk ho ekipa jestaun merkadu, Guarda Munisipál Dili, inklui oknum membru PNTL balu halo agresaun fíziku hasoru povu ki'ik sira ne'ebé fa'an sasán iha Kampung Baru, kuarta kalan, loron 23 fulan Outubru ne'e. No agresaun fíziku ne'e rezulta vendedór Zeca Barreto Barros hetan kanek todan iha parte kotuk laran, oin, liman kanek no bubu, inklui estraga mós vítima sira-nia sasán. Aleinde ne'e, vítima Zeca mós lakon ninia osan ho montante dolar 150. Comoro, família vítima, hato'o ba Prezidente da RDTL, doutór José Manuel Ramos Horta. Segundu, Primeiru-Ministru i veteranus da guerra, Kay Rala Xanana Gusmão. Terseiru, Prezidente Parlamentu nian, Komisaun B, ne'ebé mak trata asuntu seguransa i defeza. Kuartu, públiku nasionál no internasionál. Asuntu, Sekretáriu Estadu SEATOU, ho ekipa jestaun Guarda Munisipál Dili, hamutuk ho membru polísia balu, lori besi kanu, no ai-tomak, no ai-tongkat, baku likus vítima, ho naran Zeca Barreto Barros, to'o monu ba rai. No polísia kontinua tiru tan nia liman karuk tohar. Relasiona ho asaun brutál hosi Sekretáriu Estadu SEATOU, Toponímia ho Urbanu SEATOU, hamutuk ho ekipa jestaun merkadu, barak Guarda Munisipál Dili, ho membru PNTL balu, halo asaun hasoru povu ki'ik sira ne'ebé fa'an sasán iha Kampung Baru, Comoro, Dili, loron 23 de outubro 2024. I atuasaun brutalizmu ne'e konsege rezulta vítima sai kanek todan iha parte kotuk laran, oin bubu, liman kanek no bubu. Inklui estraga mós vítima nia sasán rahun iha fatin, modo, tomate, repollu, ai-manas, inklui vítima nia osan ho montantes 170 dólares mós lakon. I akontesimentu ne'e, vítima rasik konsege koñese i polísia iha ne'ebá tiru, maibé la hatene nia naran. Tanba iha tempu ne'e polísia ne'e rasik hatete no deklara nia an rasik katak ha'u duni mak tiru. Aleinde ne'e, nia rasik mós hatete katak ita-boot hakarak lori ha'u ba ne'ebé, ha'u prontu atu tuir. No vítima rasik maka no vítima rasik maka hetan envolve iha fatin. Atitude ka hahalok sira-ne'e hanesan krime públiku, tanba uza arma tiru sidadaun ka povu ki'ik sira ne'ebé buka moris. No ami mós sei foti prosesu ba Ministériu Públiku no PCIC, hodi prosesa tuir lei ne'ebé mak vigora iha nasaun RDTL. No mós husu ba No mós husu responsabilidade todan ba SEATOU tanba nia orden maka hamosu asaun brutalizmu, hosi guarda munisípiu no membru polísia maka konsege halo rahun vítima sira-nia sasán, osan lakon no tiru kanek mós vítima iha fatin. No vítima daudaun ne'e halo hela tratamentu intensivu iha Hospital Nasionál Guido Valadares, Dili. Fatin vítima, fatin konferénsia, portavós José Martins, alias Tekilira, loron 24 de outubro de 2024. Maka ne'e de'it nu'udar família vítima, ami hato'o konferénsia ida-ne'e ba públiku nasionál no internasionál. Obrigadu. Iha akontesimentu ne'e, vítima rasik koñese oknum membru PNTL ne'ebé mak tiru vítima nia liman karuk tohar tiha. Aleinde ne'e, oknum polísia ne'e mós trata vítima hodi dehan: Ita-boot lori ha'u ba ne'ebé mós ha'u prontu tuir de'it. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.